अगर थाने म्हारा वीडियो पसंद आता वे तो वीडियो ने ज्यादा थी ज्यादा शेयर जरूर करजो और हाँ, लाइक करना बिल्कुल मत भूलजो। और असा मस्त मस्त कॉमेडी वीडियो देखवा वास्ते आप चैनल ने भी सब्सक्राइब कर लीजो। भले ही थे कतरी भी महंगी गाड़ी ले आओ, लेकिन वरात में तो बस लेने जानो पड़े। भिया, लुगाया नेज राजी करवा को सबती मुश्किल काम है, नी तो आदमी को कई है, वो तो दूसरा की लुगाया देखी ने राजी वई जा। एक बार की बात है दादा, रतलाम में बाजार में घूमी रह्यो तो एक दुकान पे लिखी मिलियो, "यहाँ शादी के सारे सामान मिलते हैं।" मैं जाई ने पूछी लियो, छोरी बताओ। फिर कई, घणो करड़ो कूट्यो यार। गजब का लोग है दादा अपने मालवा में भी, कोई पिकअप भी पासे लेतो वेगा नी, तो 15 लोग लाग जाएगा केवा ने, आन दे, आन दे, आन दे, आन दे। एक बार अपने मालवा के छोरा को इंटरनेशनल क्रिकेट में सिलेक्शन वई गयो। गजब की बात तो जदी वई, जदी वो एम्पायर थी जाई ने कीधो कि मारी बैटिंग नी आई तो मैं घंटा ही फील्डिंग करूं।